Nuevamente, en este espacio pido permiso y autorización a los mayores, a la Madre Tierra, a nuestros ancestros y a todos los que hacen vida para la existencia de todo eiruku, de toda familia que esté poblando este territorio. Pido permiso a todo aquel eiruku que haya pasado por este territorio, porque de igual manera él hace parte de este proceso, de esta lucha, de esta lucha que es mantener el ser wayuu. Anuu joolu'u, achuntaain taya. Achuntaain jümüin tü laülaayuu alataka yaapa, jupünaapünaa tü luma, jupünaapünaa tü aippia, jupünaapünaa tü mojuui, chi eemeraaka wane ka'i, chi epijaaka jünainjee jüchon tü mojuui eekai yaa, chi epijaaka yaa jüpa'apünaa tü mmakat. Tachuntaain jüpüla joolu'u anainjatüin jukuaippa tü kee'ireekat waa'in. Jüpüla wousütüinjatüin, wantüinjatüin jünain tü kee'ireekat waa'in. Kasa wayuu tü kee'ireekat waa'in, kee'ireekat waa'in wayuuinjana wayaaleerü. Tachuntaain palajana juponojaale tamaa. Juponojaale tamaa, jaratka tü mmakat eke'ejaaka waa'in jümajüle tamaa. Tayaka, nnojotsü eke'ejüin jaa'in, tayaka, antsü jünain, jülüjain taa'in. Alejatüjaa jiaaleerü, a'itaaushi taa'u, a'itaaushi taa'u, maa aka jü'itaanüin jaa'u jiakana wane'ewai jiaale. Antüshii waya, aikkalaashii waya, yaashii waya jüchiirua tü ekirajaapüleekat, yaashii jüchiirua tü ekirajaakat apüshii. Nnojotsü wane'ein tü wekirajaakat. Nnojoishii yaain müle'e waya jünain wane yanama alatapünaasü, yanama tü mülo'usükat ma'i, yanama tü müsü jaa'in tü woushi, jaa'in tü watuushi wane ka'i, jüpüla ayatüinjanain waya wane maa'ulupünaa yawaaleerü. Müsia joolu'u, taapüinjaa analu'utkat. Taapüin analu'ut jümüin wane'ewai eirukuu yaaka jutkatüin jo'ukaikat tüü. Anuu wattajaale ji'ipa apüshiikalüirua. Anuusa jia, kayaawase'eya pümüin jiaaleerü. Tatüjaa o'u yala ja'akajee jiakanairua mainma jia yala jümaa jutkatüin jia eesü. Anii waya, waya epinayuuka mayülu wane ka'akajeeka taya, tamaa ka'akajee. Naapajaa jaalii wane eirukuu jaa'u yaasa, wane jümüin jüshi, wane jümüin jii, wane jümüin jeekeraüsü türa jutkatakat amaa jia watta'awai. Müsüle tü yootokat achiki waya maa'ulu yawaaleerü, tachuntaaka anülia pala, tachuntaaka amüin palajana jüpüla yootüinjanain wayaaleerü. Waapüin tü analu'ulu, waapüin tü analu'ulu ayatayüliain waya jümaa eirukuuin waya, jümaa apüshiin waya, jümaa joolu'u aikeyuuin waya, jümaa achonnüin wayaaleerü. Waapüin analu'ulukat ayatayüliain waya, wayakana jieyuukana maa'ulupünaa yaa, wayakana ekettaajanakana jo'ukaikat tü aka'iya, jüka'iya jieyuu müshi. Shiimüin yaa, wayakana jütsüin tü akuaippaakat. Jütsüinre waya tü akuaippaakat, aka jamüin wane jierü, jia aapaka tü kataaka o'u, jia e'raka jo'uuwa, jia epijaka türa jo'uu, jia epijaka türa apüshii. Müinma yaa taapüin analu'utkat, müsia tasaküin wane'ewai türa jieyuukalüirua yaaka yaa, wane'ewai eirukuukat yaaka nia. Nnojotsü tatüjaa maa aka kasa irukulia, anuujaa jüpüshua jia eerajasa, anuujaa türa wayuu. Tapüshi maa aka epieyuu, tapüshi tamüsü aka jamüin: wane ka'i, wane ka'i ma'i, jümaleiwamaa, paala jümaleiwamaa, wane woushi. Watta kotchiinapasü waya, nnojoliin e'raajiraain waya jütüma joolu'u tü wepijaainjatüin, jütüma wachajaainjatüin joo türa wa'letsekat, jütüma wachajaainjatüin türa wakuaippakat jüpüla katüinjatüin wo'u waale. Waneepajaa waya, wane woushi jümaiwalee ma'i, pero jüpülapünaalee wane akuaippa, jüpülapünaalee wane oushuu, paala jümaiwa ma'i waaleerü. Jünainjee türa laülaa anuu wane eerajasa, jünainjee joo türa woushi tü wayaawasekat maa'ulupünaa yawaaleerü, jiale tayaawase woumaka maa'ulupünaa yawaaleerü. Taapüin analu'utkat jümüin tü wayuu apüshii yaajatkat yaa jüpa'a tü yaakana outkalaa waya.